Piyknie roztomili. Dzisiŏ wōm wyrzōndzym cosik takigo na spani, abo ô spaniu. Abo jak już sie rano ôbudzicie, to se to możecie spōmnieć, co że wōm rzōndziōł, bo dzisiŏ bydzie ô snożu. Snoż to je synnik. Tuż posłuchejcie, a jak mocie to moji wyrzōndzani radzi, dejcie mi palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał. Bydym rod, jak to moji fulani pōjdzie dalij do świata. Tuż roztomili, kożdy z nas rod spi. Jak po ciynżkim dniu abo po jakij pilobie człowiek se legnie do legiera, to je rod jak fazol, bo może klynkory wyprościć, przikryć sie pierzinōm, a prziciś głowã do zogłowka. Wiela razy je tak, że sie nōm nic niy blynśnie, ale sōm takowne noce, że sie blynśnie furt. Budzymy sie potym rano, a podle tego, co sie nōm stawiało na ôczy, sōm my mokrzy jako szczury, abo by my chcieli, coby sie nōm jeszcze furt to blynsło. A to, co widzymy w nocy, jak spiymy, mo swoji znaczyni. Poniykierzy wierzōm, że podle tego, co sie blynśnie, tak sie potym bydzie toczyło nasze żywobyci. A wy coście dzisiŏ widzieli w nocy? Teroz wōm rzeknã, co znaczy, jak sie coś w nocy śni. Tuż dobre. Szczur. Jak sie szczur śni, to dowejcie se na kogosik abo na cosik pozōr. Bŏć sie szczura, to bydziecie sie bŏć cosik zrobić. Szczur was gryzie, gdosik was bydzie żałowōł, a ludzie was bydōm pokazować palcami. Zabić szczura, bydziecie mieć kurowody w miłości. Szczur w klotce abo w paści, wasi kamraci sōm faleszni. Mortwy szczur, robisz w żywocie wieca, co sōm przeciw twojymu sumieniu. Bioły szczur, dowejcie se pozōr, bo kole was sōm faleszni ludzie. Brōnzowy szczur, dowejcie se pozōr na krzefty, co ich bydziecie robić. Mieć dzieciŏ, niydługo bydziecie mogli robić ganc nowe, fajne wieca. Dzieciŏ sie rodzi, bydzie sie wōm darzić w krzeftach. Dzieciŏ sie bawulko, bydziecie sie hned radować. Dzieciŏ je nimocne, bulo sie abo ryczy, to znaczy niy bydzie sie wōm darzić. Dzieciŏ je chude, przidōm gorsze czasy. Biołe, zdrowe zymby, jak sie śniōm, bydzie sie wōm fest darzić, a ze wszyskimi bydziecie żyć we zgodzie. Popsute zymby, niy bydzie sie wōm darzić, przidzie jakosik nimoc. Zōmb boli, bydzie sie wōm darzić. Blōmbowani zymbōw, musicie zaczōńć wyrzōndzać kurowody. Targać zymby, bydziecie mieć kurowody z grejcarami. Tracić zymby, nieszczyńści, nimoc abo śmierć kogosikej we familiji. Zymby sie ruszajōm, ale niy wypadujōm. Dowejcie pozōr na wasze zdrowie. Czerwiono krew. Jak leci z tego, że gdosik kogosik zabił abo rżnōł, musicie barżyj wierzić w samych siebie, bo mocie sie za mało w zocy. Jak sie nōm leje czerwiono krew, mocie w sobie energije abo chowiecie przed światym to, że gdosik ôszkapiōł waszōm psychikã. Jak sie kōmusikej leje czerwiono krew, a my mu pōmogōmy, to potrzebujecie kogosikej pōmocy. Krew, starocie sie ô kogosikej. Krew na rynkach, chowiecie w sobie jakōmsik winã. Czerwiono krew na ôblyczkach, zawadzocie kōmusikej na ceście do kariery. Naszŏ śmierć. Zmiyniocie sie, ôdrodzocie na nowo. Śmierć kogosikej, gdo już umrzōł, je wōm teskno za kimsikej, z kim my byli zwiōnzani. Śmierć kogosikej, gdo żyje. Powadzicie sie z tym kimsikej. Śmierć, kiero sie blynśnie wydanej babie abo żōnatymu chłopu, to znaczy rozwōd. Śmierć, co sie blynśnie swobodnej dziołsze abo synkowi, to je nowo miłość. Szumne, zdrowe włosy, to je, że bydzie sie wōm darzić, a bydziecie zdrowi. Czosani włosōw, to bydzie tak, że wasze żywobyci idzie w dobrōm strōnã. Szpatne włosy, podziwejcie sie na swoje żywobyci, jeśli je dobre, a jeśli cosik niy trzeba w nim zmiynić. Chłop, co mo włosy jak baba, dowejcie pozōr, bo wasz chłop abo baba może mieć kogosik na boku. Siwe włosy, bydzie wōm smutno. Włosy wypadujōm, cosik abo kogosik stracicie, a starocie sie ô to. Gŏd wylazuje z ćmoka. Mocie tajymnice, a bojicie sie jōm rzyc. Gŏd. Mocie kurowody w legierze z babōm abo z chłopym. Kormić gŏda, bydziecie mieć niyprzyjymnōm sytuacyjõ. Ôcygani was gdosik, kogo żeście mieli radzi. Gŏd cie ugryz. Bydziecie sie wadzić z tymi, co z nimi bywocie w chałpie. Wasze wiesieli. Wasze żywobyci sie bydzie zmieniać, ale przidōm aji kurowody, kierymi sie niy przejmujcie, bo wartko sie skōńczōm. Świadek na wiesielu. Hned bydziecie mieć kupa grejcarōw. Przerwane wiesieli, nieszczyńści. Wiesieli siostry abo brata, podziwejcie sie, jeśli mocie ludzi w zocy. Chodzić niy sama. Jak baba chodzi niy sama we śnie, to znaczy, że w żywocie sie stanie wszystko, co żeście chcieli i bydzie sie wōm darzić. Jak baba chodzi niy sama, ale z kurowodami. Mocie kurowody, z kerymi niy poradzicie nic zrobić. Inkszo baba chodzi niy sama, niy bydziecie sie starać ô grejcary. Waszo kamratka chodzi niy sama, sparzicie sie w miłości abo przestōńcie sie porōwnywać z inkszymi. Wasza siostra abo siostrzynica chodzi niy sama, to znaczy, że familija sie powadzi. Chłop chodzi niy sōm, tyż sie tak stanie. To znaczy, że cosik w żywocie sie skōńczy. Waszo galanka chodzi niy sama, rupiecie sie. Rupieć to je bŏć sie ôdpowiedzialności. Czŏrny kocur, jak sie śni, bydziecie żrać pieczki, idōm złe czasy a kurowody. Przeganiać kocura, pokōnocie kurowody. Kocur, kery dożguje, gdosi wōm chce zrobić krziwdã. Chudy abo mŏrtwy kocur, miałczyni kocura, dostaniecie szpatne wiadōmości. Ryszawy kocur, przijymne chwile, zrobicie wszystko, coście se nasztymowali. Nowe budki, tracić budki, bydzie sie wōm darzić. Stare budki, jak sie śniōm, dŏwejcie pozōr, gdosik was chce ôszydzić. Dziurawe budki, cosik sie wōm popsuje abo zrympoli. Mokre budki, jak sie śniōm, to je niymoc. Wyciepać budki, powadzicie sie a bydziecie mieć skrz tego kurowody. Ciasne budki, cosik was mierzi, musicie cosik zmiynić. Wypucowany, zadbany kōń, bydziecie mieć pokōj w chałpie a we familiji. Kōń szpatny, zdziadowany, czegosik chcecie, ale skrz tego sōm we waszym żywocie kurowody. Bioły kōń, szczynści, bydzie sie wōm darzić, bydziecie mieć moc grejcarōw. Brōnzowy kōń, bydziecie sie dorzōndzać ze swojōm babōm, chłopym, abo przidzie nowo miłość. Rajtować na kōniu, podle tego, jak wartko leci kōń, byście mieli wyrzōndzić swoje kurowody. Rajtować fest wartko, śmierć. Jak sie śni czysto woda, to bydzie sie wōm darzić w chałpie a w robocie. Jak sie śni szpatno woda, cosik sie wōm w głowie robi niydobrego, we waszej psychice, bydziecie niymocni. Dziwać sie do wody a uwidzieć tam kogosik inkszego, dŏwejcie se pozōr na to, co se przedstawiocie w głowie. Pływani w rzyce abo w jeziorze, dŏwejcie pozōr, stanie sie cosik złego. Pływać w małym stowku, wiyncyj dbejcie ô swojōm babã abo chłopa, bo potrzebuje wiyncyj miłości. Być na pogrzebie kogosikej, kogosik abo cosik żeście stracili, a niy poradzicie sie z tym pogodzić. Być na swojim pogrzebie, w żywobyciu sie bydzie kupa wiecy zmiyniać, bydzie sie darzić. Być na pogrzebie kogosikej bliskigo, bydziecie sie wadzić. Ludzie, kerzi idōm za trōwłōm, kogosik bliski umrze. Rachować grejcary, chcecie wartko być bogaci, majyntni, abo niy wiycie, jako wydŏwać grejcary. Chybiać grejcarōw na cosikej, gdosik chce was falesznie ôbskarżyć. Grejcary z inkszych państw, zapłacicie za cosik, co sie niy musi wrōcić. Zarobiać grejcary, szczynści w miłości. Wygrać abo dostać grejcary, cosik stracicie. Dożgujōm was dziwoki psy, bojicie sie rzyc swojij babie abo chłopu, że chcecie czegosik wiyncyj w legierze. Bŏć sie psa we śnie, to znaczy, że cosik was poli. Pies szczeko, w robocie bydziecie robić cosik nowego. Wiesioły pies, wszyscy was majōm radzi. Pies, co sie ku wōm ciśnie, dŏwejcie pozōr, bo gdosik na was narychtowoł paść. Niymocny pies, niy bydzie sie wōm darzić. Pies was ugryz, bydziecie niymocni. Chłop abo baba was zdradzo, cosik chowiecie przed inkszymi a starocie sie, że sie ô tym dozwiedzōm, abo podejrzywocie, że waszo baba abo chłop niyma do was szczyry. Może to aj znaczyć, że ze swojōm babōm abo chłopym wōm niyma dobrze. Gdosik was zdradzo, mocie jakisik kurowody z babōm abo z chłopym. Kogosikej zdradzocie we śnie, to znaczy, że potrzebujecie czegosik nowego. Ôgiyń, co gore jasno, stanie sie cosik szczynśliwego. Gore stodoła, wasze żywobycie sie zmiyni na lepsze. Gore chałpa, narychtujcie sie na kurowody we familiji, ujednejcie sie z przocielami, pokiel je jeszcze czas. Gore las, czegosik sie fest boicie. Umrzić, jak gore chałpa, wasza familija was bydzie rozumieć. Was niy bydzie rozumieć, wybaczcie. Gore auto, nic was niy napado do głowy, co robić dalij. Pajōnk, chłopi, dowejcie se pozōr z babami, a baby z chłopami. Pajōnk gryzie, waszo baba abo chłop mo kogosik na boku. Zabić pajōnka, bydziecie sie wadzić. Pajōnk dożguje, potrzebujecie czegosik nowego w legierze ôd waszej baby abo chłopa. Kupa pajōnkōw, bydzie sie wōm darzić, możecie zarobić kupa grejcarōw. Boicie sie pajōnkōw, musicie bardzij wierzyć ludziōm. Kupa myszy, chybiōm wōm siły na wszystko, na kożdo, a mielibyście se spocznōńć abo cosik zmiynić we waszym żywobyciu. Jak myszy gōniōm, to bydōm kurowody a sumeryje. Boć sie myszy, czegosikej sie boicie, ale niy musicie sie tego boć. Zabijać mysz, pokōnocie kogosik, gdo je prociw wōm. Mysz w paści, wyrzōndzicie wiecy, z kerymi mocie kurowody. Chytać myszy, czako was szczynści w niyszczynściu. I jak sie śni babuć, to znaczy, że ôznaczo śmierć. Także spōmnijcie se, co sie wōm blynsło w nocy, a potym se to wszystko możecie jeszcze roz posłuchać.